Nau Brah Ndu ngơi aơ. Luh sŭt Nau Brah Ndu ngơi, Nau Mprơ Ơm, kô̆ 128, trong 1 tât trong 6, nchih ma he kra. Yorlah may mra sa ndơ bơh ma pang ti may nơm ƀư, jêh ri geh nau pŭn lam. Ur may gŭ tâm ngih may mra jêng tâm ban ma tơm play yŭng yar play âk. Jêh ri phung kon may gŭ jŭm sưng may tâm ban ma n'gor play ôliu. Pô ri mbu nơm klach yơk ma Brah Yêhôva mra geh nau pŭn kơt nây. Dăn ma Brah Yêhôva bơh ma Siôn, ăn nau pŭn ma may, jêh ri lĕ nar may gŭ rêh ăn saơ nau ueh uĭn ma ƀon Yêrusalem. Ăn may dơi saơ phung sau se may, ăn nau đăp mpăn nkhŭt ma phung Israel. Ri he uănh tâm trong tơm nây. Gâp răk lor ta trong tơm aơ, ri răk bi kơi. Ueh maak yơh ma mbu nơm klach yơk ma Brah Yêhôva, jêh ri hăn tâm trong păng. He răk ndrel tâm pe ntil nau ngơi, ngơi bia. Ueh maak yơh ma mbu nơm klach yơk ma Brah Yêhôva, jêh ri hăn tâm trong păng. He răk nau bu năch đŏng. He răk nau Yuăn đŏng. Phước cho người nào kính sợ Đức Giê-hô-va, đi trong đường lối Ngài. Amen. Tơ nây nhăn măt tu mbơh sơm tay đŏng. Ơ Kôranh Brah, tay đŏng hên văch ta năp may. Hên văch ta năp may mâu knŏng tâm saơ muh măt, ndŭl mpôl, oh nô hên, lĕ jŏ nar tâm mâp ôh. Lah hên hăn ta aơ Kôranh Brah văch saơ nau khlay Kôranh Brah. Yơh ơ Brah Ndu, jêng nau may ngơi aơ jêng ndơ sa rêh ma mpôl phung kon. Dăn Kôranh Brah săm pơk an bôk tôr, măt nau mĭn, ăn hên nti gĭt rbăng, mro nguay kăp kơl kon. Nti pă kloh rah vah tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Ơ Brah Ndu, nhhơr siăm kô̆ trong aơ tâm ti Kôranh Brah. Mbơh sơm jao lĕ nâm amoh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, dăn he gŭ. Lah ueh ma Brah Ndu hŏng ngăn jên. Tâm mông aơ đŏng he iăt nau Brah Ndu ngơi, he srôih iăt. Ri aƀaơ lĕ dah mông. Hăn ngai choi. 10 mông 20 jêh. Tâm mông aơ he srôih đŏng iăt nau Brah Ndu ngơi, lah ueh ma Kôranh Brah. Brah Ndu mât mơh he tâm pơh khay. Pa kơi. Geh ƀă rnăk sa ueh. Geh ƀă rnăk sa jêr. Geh ƀă rnăk sa rngot. Geh ƀă rnăk sa maak. Tâm lĕ nau nây, tơlah mâu geh Kôranh Brah, he mâu geh nau đăp mpăn ôh. Mâm ƀư khă tơlah geh âk ntil nau geh găn tât rsuak nây, mpôl he nar aơ nơh, jêng mpôl mâm ƀư khă tơlah âk ntil nau jâk pa jao ma pa năp pa kơi he, ƀiălah he mâu chuêl ôh nau klach yơk ma Kôranh Brah. Jêh ri khă tơlah âk ntil nau geh găn tât rsuak, jêh lĕ rngôch mpôl phung he nar aơ mâu chuêl ôh nau klach yơk ma Brah Ndu. Tĭng tâm trong tơm aơ. Lĕ rngôch he mâu chuêl ôh nau klach yơk, jêh ri mâu der đŏng đah tâm trong Kôranh Brah. I bôk nau he nti nar aơ jêng du rnăk sa geh Kôranh Brah. Một gia đình có Chúa. Du rnăk sa geh Kôranh Brah. Mâm păng jêng đah du rnăk sa mâu geh Kôranh Brah. Jêh ri he nti ndrel nar aơ gâp mĭn lah. Oh nô, ruh mon, he nti ndrel. He nar aơ hŏ chroh jêh ma Kôranh Brah. Chúng ta đã tin Chúa ngày hôm nay, có thể là một số chúng ta lớn lên trong gia đình tin Chúa. Năng ai tâm rnăk sa, he têh kuŏng tâm rnăk sa phung chroh. Kơt gâp nơm bu năm chroh, mê̆ mbơ̆ gâp jêng năm 61. Yor mpeh ma lư geh hên. Gâp têh kuŏng tâm rnăk sa nây. Ƀiălah geh âk phung lah rnê rhơn, jêng bu lah gâp jêng phung chroh. Phung chroh nây jêng ueh jêh. Tất cả chúng ta đều tự hào, một số người tự hào, tôi là người tin Chúa. Nhưng thật ra chúng ta tin Chúa như thế nào, đó mới là quan trọng. Mâm he chroh ma Kôranh Brah, nar aơ du rnăk sa chroh ma Kôranh Brah jêng nơh. Du rnăk sa chroh ma Kôranh Brah jêng nơh. Ya, du rnăk sa geh Kôranh Brah jêr ma nơh. Mâm bư nau chung chia. Một gia đình tin Chúa rất là dễ, nhưng mà một gia đình có Chúa rất là khó. Mâm bư, yor he tin Brah lah geh ma say. Ŭch ma he say nau rêh jêng du rnăk sa geh Kôranh Brah, mâm bư, nau vay rêh ma rnăk sa geh Kôranh Brah jêng nau vay klach yơk ma Brah Ndu. Kơt ri, ăn he gĭt, nau vay rêh ma rnăk sa geh Kôranh Brah jêng nau vay khân păng, mâm bư, klach yơk ma Kôranh Brah. Nguyên tắc sống của gia đình có Chúa là nguyên tắc họ là sống kính sợ Đức Chúa Trời. Yor jêng nơm bu nau rêh jêng khân păng tâm rnăk sa, nau vay rêh khân păng, khân păng klach ngăn ma Kôranh Brah. Jêh klach đŏng, mâm bư, khân păng hăn đŏng tâm trong Kôranh Brah. Ƀơi nau Kôranh Brah nti, ƀơi nau Kôranh Brah ntĭm, ƀơi nau Kôranh Brah njŏng, ƀơi nau Kôranh Brah đă, mâu ƀư ôh ƀơi nau mĭn he nơm ŭch, ƀơi nau mĭn he nơm rvê, ƀơi nau mĭn he nơm kơnh, ƀơi nau mĭn he nơm ŭch. Mâu kơt nây ôh. Phung rnăk sa nau vay rêh khân păng jêng nau vay rêh klach yơk ma Kôranh Brah. Nau klach yơk tơlah du rnăk sa yor bu geh Kôranh Brah jêng ta nây, mâm bư, rnăk sa bu lah nây geh knŏng sai dơm, mâu lah ur dơm. Ur, sai, rơ đŏng. Oh kon. Yor oh kon đŏng. Kon, sau, ur, sau đŏng. Se, săn. Yor jêng bu lah du rnăk sa. Tơlah mê̆ mbơ̆ he gŭ tâm kiơ, tâm bu rnăk sa, mê̆ mbơ̆ nây klach yơk ma Kôranh Brah, jêh ri mâm bư, oh kon kơt ntŭk nau klach yơk đŏng. Tơlah mê̆ mbơ̆ he mâu geh nau klach yơk ma Kôranh Brah ôh, jêh ri oh kon he kơt mâu klach yơk đŏng, geh neh kơt ri. Geh neh đŏng mê̆ mbơ̆ klach yơk ngăn ma Kôranh Brah, jêh ri oh kon mâu chêch, mâu klach yơk ma Brah Ndu geh đŏng. Kơt nôk kăl e mê̆ mbơ̆ gĭt mâu gĭt ôh samƀŭt. Knŏng păng đă hên hăn nti samƀŭt. Păng đă hên hăn nti samƀŭt dơm. Păng lah hăn nti samƀŭt, ôi ta klach bu mâu hôm dŏng kâo kŭp ma kơt tih, kơt hên ay. Bu dŏng ma khân may ta samƀŭt a dơm, măng nchih a dơm, ăp tơ̆ ê lor ma hên tơ̆ nti samƀŭt, mbơ̆ hên nti hên kơt e. Bu dŏng mĭn ăn kri kri samƀŭt ê nê, ri dơm prăk khay mĭn ăn. Mĭn ăn gŭ tâm brâu tê̆, mâu ôh mĭn ăn kan hăt kơt hên ay. Đă nti ngăn, yor jêng nơm bu geh tâm hên 10 neh oh nô nê, ƀa ƀă geh đŏng hăn nti. Ƀa ƀă ŭch ngăn hăn nti. Ƀa ƀă lŏ jêng đŏng lôch jrô 10 ma 12. Ƀa ƀă năp hăn nti, mê̆ mbơ̆ ngăn sét đŏng. Pă i dăng, i kuŏng, mâu ăn ôh nti gay ma kơl kan. Pă i rgay, pă mâu geh nơm suan, ăn hăn nti. Gay ma pă geh i dŏng kơl kan tâm ngơi. Gâp dăn hăn nti, gâp hăn nti, gâp mê hăn nti nui trôk ta nô. Sa mre ri mâu. Yor lah, hăn gâp ri mâu geh jan kan kơnh. Yor gâp ri, ngot êng mâu jêng nhĭm. Sa oh nô, mỗi năm người ta tuyển học sinh mới đó, thì thấy bạn bè đi học, mình xin cha mẹ đi mà họ không cho, rất là buồn. Cố gắng học tâm mà tụi mình mà dần là cố gắng học ở trường làng thôi, được chừng nào hay chừng đó. Nây jêng bu nau rêh jêng nây. Mê̆ mbơ̆ khân ay, aƀă gĭt samƀŭt, nti kon hăn nây ngih Brah aƀă. Nti nkah kon yơk mbah ma Brah Ndu aƀă. Aƀă mâu tăng ôh, aƀă geh nau tăng. Oh nô war ma nkah. War ma nti, war ma mpơl, war ma ntĭm trong ma khân păng. Dôl hĕ nê. Klach lah du nar kăl ndơ kơt ƀon lan Israel dôl khân păng gŭ tâm 40 năm tâm bri rdah. Ô, klach yơk ma Kôranh Brah. Mprăm mrăn jơk ngăn. Yơk mbah ma Brah Ndu. Khĭt i mê̆ păng rhôch, khĭt i u păng rhôch, khĭt i che păng rhôch. Jêh ri mâm bư khĭt i kônh i va păng rhôch, rhôch geh dŭt i kon i sau ƀon Israel mê kơi mâm bư. Klach yơk ma Kôranh Brah đŏng lŏng. Mâu. Mâu klach yơk ma Brah Ndu. Jêh ri nar aơ nar oh nô he. Jan ta ndŭk kơl ngih Brah he nar aơ. Ăn geh du rnăk sa.